At third base umpire, Zacchaeus Robert. Pitcher mate, Professor sang liner. Pitcher, Sulia Mama Ponzi, Pastor Mayor Sandringa. Tafanan matawa na ela. PJ el aksa ke sringsring se bianga, fin pai. El sifilpacna ikeslah game se inge, oraclah home run se met. Sringsring se met, home run se met. Efin kom pa device, Sonic or Science device se sik inge connect, na manas, na manas, shola, shola, ngan live, go, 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 go. Aisu kawin ngan sokak kofsen mak. Ame wangin pi kos ma kakangi. Mea kaka. Batter, batter ingena luhn team Hercules, Karen. Pitcher, team Pokdong, Felix, first pitch, Pokdong, Ponzi, sang liner, batter, Karen. Pitcher, Felix, Pokdong, Felix, Pokdong, second, second, Pokdong, Karen, safe, oasr in second, first. Batter ingena luhn team Hercules, Scooby Fowler. Kuht srackna oasr ke box se met ke championship game inmahsrlon Pohnpei Pokdong ac team Hercules. Pitcher, Esapama, strike se met, sang liner, Scooby. Batter, Scooby, luhn team Hercules. Runners at the first leg, Karen. Pitch at the top. Strike se, Ponzi, sang liner, Scooby. Batter luhn team Hercules. Batter at third, Ponzi. Pitch at third, the top. Wide of the ball, Western Lane. Strikes, no. Kome, nga uke pala ko. Nga uke ko. Launch. Launch. Pitcher Felix, team Pohnpei Pokdong, batter, Scooby Fowler. And wind up, Sabama, Scooby Junior, short line right. Right and Junior, the top man. Right fielder, swing. Esro Tarbakatla. Panan Karel Ekaka, Ucha, safe, oasr ke third. Scooby, batter, Esro, oasr ke second. Panan kuht srackna oasr ke box se met ke championship game luhn Panan on flash. Pa el se ingena di Disney. Srackna pitcher, Felix, and team Well, kuht foloh. We're back. Championship game inmahsrlon team Pokdong fin acn Pohnpei ac team soko na pia, team Hercules fin acn Lebanon. Sringsring ingena. Coach Wilson el orek pacl na ke muhtahl, kahlye insiyacl, siske, siske. Tikel, srihmi, ac ahkolah. Pitcher luhn acn Pohnpei, Elo, Felix. Felix. Strike, strike. Man on second. Shat na pok se me patak kutas ke ingena me. Runner on second and third. Rewrite. TK Palsis el oasr ke first base. Scooby Taulung oasr ke second. Ac el the Rokrok Palsis, oasr ke third. Kom ta me kalmac. Full base, ac sringsring ingena el Richie. El na srengel na home run ke sringsring lal. Na oruh kuht liye lah meac ac fah oreklac. Lah, Richie sruhnguhlak. Shortstopper Chisholm luhn team Pokdong srihke in South Lad. Score of the final, muhta ewe home run se oreklac se PJ. Carl on third, Scooby on second, PK on first, pitcher, wind up, Savannah. 1. Score el 1 nuh sin Team Hercules. Pa home run se oreklac se PJ ke sringsring se emet. Richie srengel tuhsruhk tiac. Tiacna, tiacna som. Well. Kuloh nuh kwewa, sifacna fahk kuloh nuh sin sucu lal Foster Walker ke business se lal, lal oruh nga kuh in connect nuh ke Starlink ke lwen mihsenge. Pundale, pundale, zero zero banana, zero banana. Strikeout se emet. Sringsring. El Jack Taulung. Jack Taulung.